Ҳаҭыр зқәу ажурналистцәа, ҳаҭыр зқәу аделегатцәа, шәара шәнапаҿы ишәымоуп аҳасабырба аганахьала хәышықәса рыҩнуҵаҟала имҩаԥгаз, еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рсиа. Иҟалап ара ҳәоукала иҳәоу мызкы-ҩымз зҭахыз аусура. Ирацәан урҭ хәышықәса рыҩнуҵаҟа ара еиқәыԥхьаӡо, иҟалап ак ҳаӡбжьахазар, аха ихадароу хәышықәса рыҩнуҵаҟала Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахьӡ иацызҵаша, ажурналист изанааҭ ҳауаажәлар рҿы ҳаҭыр ақәны аӡыргара иацхраауа аусқәа реиҿкаара ихықәкы хадас иҳаман ҳусураҿы. Ихықәкы хадас иҳаман иара убас Аԥсны ажурналистцәа дуцәа, агазеҭ «Аԥсны» анаԥырҵаз раԥхьатәи амш инаркны иахьа уажәраанӡа зџьабаа алоу ргәалашәара ҳаҭыр ақәҵара, риубилеитә рыцхәқәа инарҭбааны рызгәаҭара. Аиубилеитә рыцхәқәа еидҳәаланы ацәыргақәҵоума, ма астол гьежьоума, телехәаԥшра, ма агазеҭқәа рҟны анҵамҭақәа, адырраҭарақәа реиҿкаара, ари ҳара ҳусура раԥхьатәи ихадароу хырхарҭан иаҳԥхьаӡон. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳара ҳаидгыла аллара агәаԥхара зауны хәышықәса рыҩныҵаҟала иаллаз ауаа. Иазгәасымҭарц сылшом урҭ рхадараҿы ишгылаз аԥышәа дуӡӡа змоу ашәҟәыҩҩы, ауаажәларратә усуҩы Геннади Аламиа, урҭ рсиа ахадараҿы дгылан Владимир Попови иареи неицны. Анаҩс 60-ҩык инареиҳаны хәышықәса рыла ажурналистцәа реидгыла иалалеит. Ари, иҟалап, ҳара ҳусура ахәшьараҭара иахәҭакны иҟазар. Ара дтәоуп Аԥсны абыргцәа реиҳабы Аполлон Думаа, убригьы шықәсык аԥхьа ҳара ҳаидгыла даллеит. Аха ҳара ҳзы зегь раасҭа, шәара аиҳабацәа шәҿаԥхьа схырхәоит, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аха зегь раасҭа акырӡа аҵанакуеит аҿар Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аллара агәаҳәара ахьрымоу. Иара убас уи имҩаԥнаго аицлабрақәа рҿы рхы бзианы иахьаадырԥшыз. Аицлабрақәа раԥхьатәи хышықәса ирылагӡаны 11 мҩаԥаҳгеит. Иааидкыланы урҭ рбиуџьет миллионк инеиҳаны. Арҭ аԥарақәа еидаҳкылеит еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, Амилаҭ банк, Аҳәынҭқарратә комитет арепатриациазы, Аԥсны иара ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнагоз есышықәсатәи аицлабра Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ииуаз аԥарақәа рхархәарала. Иара убас апарламент шықәсык адгылара ҟанаҵеит. Арҭ зегьы иаҳнаҭон алшара хазы игоу атемақәа хықәкыла иаҳҳәозар, арепатриациа, ҳажәлари ҳҭоурыхи рзы аҵакы ари аудиториаҿы аҳәара аҭахӡам, уи атема аӡыргара, апарламент усура иҵегьы иназацҵаны аинформациа арҭбаара. Иара убас ажурналистика азыҳәа уаанӡа лассы-лассы ахархәара змамыз абанктә системаҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа рыкәша-мыкәша аицлабрақәа. Ари дара атемақәа рӡыргара инаҷыданы, дара ажурналистцәагьы рхы аадырԥшит, џьара ҟәрышь хәыҷык, цхыраарак рџьабаахә аҳасабала акырӡа аҵанакуан ҳара ҳзы. Иҵегьы еиҵаҳхырц аусура ҳшаҿыз, абри ачымазара ҿкы ицәырҵыз иаҳҟьаны акыр ауадаҩрақәа аҵыхәтәантәи ашықәсазы иаҳхаҳгеит, урҭ рымҩаԥгарагьы ҳныԥшит. Ҳаԥхьаҟа мызкы иалагӡаны ишәылаҳҳәарц ҳгәы иҭоуп. Абри аҿкы чымазара аан аҳәынҭқарраҿы аусбарҭақәа реиҳарак аус анырымуаз, аԥсуа журналистцәа, ажурналист редакциақәа рхы мшата, даргьы ачымазара шрыхьӡаз, уажәы ара сзыԥхьоз асиаҿы дунеи зԥсахызгьы шыҟоу, руалԥшьа, ринформациатә, журналистикатә уалԥшьа руаажәлар рҿаԥхьа ламысла иназыгӡаз, иахьа абри аизара иалахәу ажурналистцәа реидгыла зегь рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аредакциақәа ихаҭала игоу ажурналистцәеи, абри аҿкы чымазара аԥырҟәҟәааразы еиҿышәкааз, имҩаԥыжәгаз аусура азыҳәан. Аԥсуа журналистцәа еснагь ус иҟан. Аибашьраан еиԥш, уи ашьҭахьгьы изҭагылаз аҭагылазаашьа уадаҩ, амлакра, ахьҭа, амамзаара рхы ианамырԥшӡакәан, еснагь рыжәлари рҳәынҭқарреи рҿаԥхьа руалԥшьа нарыгӡон. Абарҭ зегьы рҿы имҩаԥгоу хымԥада акраҵанакуеит. Ҳара ҳзгьы, шәара шәзгьы, сгәы иаанагоит, акраҵанакуан Аԥсны аҳәаа ҳанҭыҵны, ажурналистцәа реидгыла аусура хәыҷык амҽхак арҭбаарахь ҳалшарц. Уи аҵыхәтәантәи иалацәшәаны иҟоуп жәларбжьаратәи ажурналистцәа реиҿкаара Аԥсны ажурналистцәа реидгыла алаларатә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара, аусура амҩаԥгара ҳара ҳҿаԥхьа хықәкы хадас иқәгылоуп. Иааиуа ашықәс маи мзазы Жәларбжьаратәи ассамблеиа ажурналистцәа рфедерациа мҩаԥысуеит. Уаҟа, уахь инеироуп аԥсуа журналистцәа уи анаҩстәи аусура аҽалархәра азыҳәан. Адунеи шәи жәеиԥшьба ҳәынҭқарраҿы иазхарҵо ажурналист шәҟәы аршаҳаҭга аԥсуа журналист иахьа азин имоуп уи аиура, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иалоу. Ари ус ԥшӡаганы иҟаӡам, ари иара иусура алшара арҭбаауеит, жәларбжьаратәи аусбарҭа изинқәа ахьчоит, абарҭ алшарақәа хымԥада инагӡаны ҳхы иаҳархәароуп, аҩнуҵҟагьы Аԥсны анҭыҵгьы. Ҳара ҳусура акы агымкәан иҟаӡам, аԥсуа журналистика аҩнуҵаҟа акыр иагу, иабзоу шыҟоу еиԥш. Иаҭахуп ҳара ҳусура аӡыргара илацәшәаны иҟаларц, аԥсуа журналист, иарбанзаалак аԥсуа журналистикатә еиҿкаара, редакциа, аҳәынҭқарраҿы иахәҭоу ахаҵгылара амазарц. Иаҭахуп ажурналист иџьабаа иаԥсоу ахәшәара, патуқәҵара аҳәынҭқарраҿ иамазарц. Абарҭ азҵаарақәа, хымԥада, ҳара ҳзы кырӡа аҵанакуеит. Ажурналист дыхьчаӡым, иахьа иаҳгозар, шаҟа иҳараку асоциалтә зинқәа аррамаҵура иахысуа, ма амилициаҿы иҟоу, уи аҳәынҭқарра азы ҳара ҳзгьы ҳаигәырӷьоит, аха сара исыԥхьаӡоит ажурналист иџьабаа акырӡа ишеиҳау абарҭ зҿу аус иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар. Аха ахәшәара, аџьахәшәараҿ ҳаннеилак зегь раасҭа илаҟәуп иахьа аԥсуа журналист, аҳәынҭқарратә ҭыжьымҭақәа рҿы аус зуа ауаа ироуа аулафахәы. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Ари Аԥсны абиуџьет анеиқәдыршәо, Аԥсны абиуџьет апарламент аҿы ианалацәажәо абарҭ азҵаарақәа ықәыргылара, урҭ рзықәԥара, уи ҟаҳамҵакәан ҳара, шәара шәусура иҵегь еиӷьхарц зҭаху аҳәынҭқарреи ауаажәлари еилыркаауазароуп аусура еиӷьхарц азыҳәан уи азы ишаҭаху ламысла иақәнаго аԥара афинанстә цхыраара рзыҟаҵара. Иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит аҳәынҭқарра аганахьала аилкаара ԥшааны аҵыхәтәантәи ԥшьышықәса рыҩнуҵаҟала иҳәынҭқарратәым аҭыжьымҭақәа ацхыраара аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи раиура ахьалҳаршаз. Ари аамҭа иалагӡаны аҭагылазаашьа аҳәынҭқарраҿы еиуеиԥшым аполитикатә кризисқәагьы ыҟан, аха уи аполитикатә кризис инаҷыданы аекономикатә, афинанстә кризис ыҟан, аха урҭгьы анамырԥшӡакәан абри еиқәҳархеит, уи иаанаго иахьа зҭагылазаашьа уадаҩу аԥсуа кьыԥхь, иҳәынҭқарратәым аԥсуа кьыԥхь, Аԥсны иҭыҵуа кьыԥхь аус руртә еиԥш ацхыраара аҳәынҭқарра аҟынтәи ирымоуп. Аҳәынҭқарреи ажурналистикеи аредакциақәа русуцәа хымԥада ари алацәшәа иуеит, иагьа ҳарџьа аҭахызаргьы, иагьа ихьанҭазаргьы. Зегьы ибзианы ишәгәалашәоит, хәышықәса рыҩнуҵаҟала имаҷымкәан аполитикатә еибарххарақәа, еиҿагыларақәа ҳуаажәларраҿы ишыҟаз. Иҳәатәуп абри аамҭазы алхрақәа хынтә ишымҩаԥысыз. Шәаргьы ибзианы ишәгәалашәоит, ҳаргьы уи азы изныкымкәан иҷыдоу акомиссиақәа аԥаҳҵон ажурналистцәа аредакциақәа русура ацклаԥшразы. Анцәа иџьшьоуп, иҭабуп ҳәа шәара ишәаҳҳәоит, аԥсуа журналистика акырӡа аҿиара аҩаӡара шаҳаракхаз, абри аполитикатә еиҿагыларақәа, аполитикатә проблемақәа ажурналистика аҽацәыхьчаны аредакциақәа ламысла, профессионалла редакциатә уалԥшьақәа шынарыгӡоз. Ҳара ҳацәхьаҵуа, ҳацәцо ҳалагеит абри 2004 рзы аполитикатә еиҿагылара ажурналистикатә еиҿагыларахь ианиас. Иагьа иҟаҳҵаргьы, еиуеиԥшым аредакциақәа рҿгьы аус аҳургьы, ҳаицлабыргьы, ҳара ажурналистцәа ҳахьыҟазаалак ҳажәҩахыр еибыҭазароуп, аицхыраара ааҳарԥшуазароуп, избан акәзар, шаҟа ҳаӷәӷәоу, ҳара ҳзанааҭ пату ақәҳҵо, ҳара ҳуалԥшьа, занааҭ уалԥшьа ҟазарала имҩаԥаҳго, ҳара ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи рзыҳәан ари иааира дууп. Абри ахшыҩҵак, хымԥада, ихадароу хшыҩҵакуп ҳара анаҩстәи ҳусураҿы. Ажурналистцәа реидгыла ари зинхьчаратә усбарҭоуп, еиҿкаароуп. Убри аҟынтәи ҳара ҳзы кырӡа аҵанакуеит иазыҟаҵоу аиурист имазаара, аус ицура, избан акәзар, дарбанзаалак ажурналист, иарбанзаалак аҭыжьымҭа ианазцәырҵуа апроблема, ианазцәырҵуа иуристтә зҵаарақәа, убырҭ ацхыраара рызҭаша. Ари ҳара ҳҿаԥхьа, ажурналистцәа реидгыла рҿаԥхьа иқәгылоу апроблема хадақәа ируакуп. Убри аҟынтәи абри аус иҵегьы ацхыраара шаҭаху, аредакциақәеи ажурналистцәеи ацхыраара шырҭаху убри аганахьала ибзианы еилаҳкаауеит. Иҟоуп апроблемақәа аҭыжьымҭақәеи, ажурналистцәеи, аҳәынҭқарраҿ аус зуа анагӡаратә, азакәанԥҵаратә, аусӡбаратә усбарҭақәа рҿы аус зуа, еиҿкаау аинформациатә маҵзурақәеи русеицура ҭышәынтәалан иҟаӡам. Араҟа иагу иабзоу рацәоуп. Са сгәаанагарала, уи зхылҿиаауа раԥхьаӡа иргыланы аилибамкаара, азымдырра, азанааҭ иаҵоу акәамаҵама инагӡаны ихьҭҵаам иахҟьоит. Уи иахҟьаны иаҳбоит ҳара апресс-маҵзурақәа ажурналистцәа русура мҩаԥаҳгоит ҳәа иахьалаго. Ари ас еиԥш иҟоу азнеишьа, ари апропаганда ахь укылызго мҩоуп, хымԥада, ари мап ацәктәуп. Апресс-маҵзурақәа руалԥшьа ажурналистцәа ацхыраара рыҭара, урҭ изхаҭарнакуа аусбарҭа аусура аиҭаҳәара азыҳәан. Абригьы, хымԥада, акырӡа аҵанакуеит, ипроблеманы иҟоуп иахьа. Зны-зынла иҳаҳауеит аинформациа, уи аус адулатәуп. Аҭыԥанқәа рҟны, араионқәа рҟны, ақалақьқәа радминистрациақәа рҟны уаанӡа иҭыҵуаз агазеҭқәа, дара рбиуџьет аҿы иҟаз аҭыжьымҭақәа риуристтә статус аанкыланы, дара аредакциақәа, дара анагӡаратә мчра администрациақәа рыштат ахь ииргоит, рпресс-маҵзурақәа ирхыԥхьаӡаланы аусура иаладыргоит. Ас еиԥш иҟоу азнеишьа принципла ииашаӡам. Амассатә информациақәа рзакәан иаҿагылоит. Уҩыза апроблема ыҟоуп Очамчыра араион газеҭ, уҩыза апроблема ыҟоуп Аҟәа ақалақь аҟны. Уи иаҿыԥшны егьырҭ араионқәа рҿгьы абри амҩа ианылар ҟалоит, ианаамҭоу иаанкыламзар. Ажурналисти анагӡаратә усбарҭақәеи, азакәанԥҵаратәи, иарбанзаалак егьырҭ аусбарҭақәа ҳҭыԥ хаз-хазы иҟазароуп. Ҳара урҭ абиуџьет, уи дара рхатә ԥара акәӡам иршәо, зхатә ԥара зшәо, ахатә малала иаԥҵоу амассатә информациа ахархәагақәагьы, уи аԥҵаҩи ажурналисттә организациагьы реизыҟазаашьа азакәан аҿы иазгәаҭоуп. Уи аусура аҽалагара азин имаӡам. Убри аҟынтәи ҳара ажурналистцәа ҳҭыԥи ҳуалԥшьеи еиқәырханы ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи рымаҵ аауа апроблемақәа хымԥада аԥыхра аҭахуп. Сара уажәы салацәажәаӡом аԥсуа милаҭтә кьыԥхь, ԥсышәала иаԥырҵо ателерадио, аконтент ҳәа ззырҳәо анҵамҭақәа рҵакы, ҳара ҳҳәынҭқарра азы иамоу аҵакы. Избан акәзар, абри Аԥсны иҟаумҵакәан уаҳа даҽа џьарагьы иаԥырымҵо журналистикатә хырхарҭоуп. Ҳара ажурналистцәа ҳаидгыла усуроума, иарбанзаалак аредакциоума, Аԥсны аҳәынҭқарра иамоу амахәҭақәа зегьы хымԥада рзы акырӡа аҵанакуеит. Амилаҭ кьыԥхь, амилаҭ бызшәала иаԥырҵо ажурналистика инаҷыданы ацхыраара амазаара, ифинанстә ганахьала, аиҿкаара ганахьала, атехникала аиқәыршәара ганахьала. Исҳәаӡом сара анапаҵаҩреи акьыԥхь аларҵәареи асистема ҳәынҭқарраҿы аҭагылазаашьа. Уи зынӡаск иҟаӡам. Арҭ, хымԥада, ҳара иахьатәи ҳжурналистика аҭагылазаашьа ӷәӷәала иҽеимкәан ианыԥшуеит. Еиқәуԥхьаӡаша апроблемақәа, хымԥада, даараӡа ирацәоуп. Урҭ рыӡбаразы иаҭахуп аилибакаара, аицныҟәара, аусеицура ажурналистцәа рыҩнуҵаҟа, аредакциақәа рыбжьара, аиҳабыреи апарламенти ажурналисттә еиҿкаарақәеи.